Ka ïing skul LP ha shnong Thapa Darenchi, North Garo Hills, ka la jot rathai bad pei lut ka tnum, haduh ba ki nonghikai kim ju wan shuh ban hikai ïa ki khynnah ha ka por slap bad ha ka por lyiur. Ha ka por long skul ki khynnah rit ki peit khlur bad ñiew haduh katno hajar tylli ki don ha ka skul jong ki. Ynda la wai bad la mih lut ki khynnah, kane ka skul ka kylla long ka sem blang sem ksew kaba i ngiew hapdeng shnong. Ki khynnah rit kiba ju wan skul kim duna shuh ïa ka 60 ngut ha kane ka shnong. Ki nongïalam shnong ki la thoh ka shithi ujor sha u Deputy Commissioner ka North Garo Hills ban leh ei ei na ka bynta kane ka skul bad na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ki khynnah rit kiba pule ha kane ka skul. Ki la kyrpad ïa u DC ban maramot mardor ïa kane ka skul, shwa ban wan ka lyiur ban ïada ïa ki jingim jong ki khynnah rit na u slap bad ka lyer. Ian Thapa Darengchi ba Thapa Bazarni sambao donggipa LP skul ga·aka North Garo Hills, Resubelpara Block, MLA Marthonni ning·o ga·akgipa LP skul ge·sa ong·achim. Iano bi·sarang bang·bea, sak 60-rang ong·a ine aganenga. Aro indiba skul ka·ani subita ong·jaenga. Maina inoba skulni obostade kosako mamungan dongja bangbang. Wachi kakete bisong skul ka·na man·jaengaha ine aganenga. Aro classroomba ge·sasanchim. Ia obostako skulni SMC-ni memberrang reportko ba complainko on·aha ine aganenga. Dioba da·alona kingking knachakkujaenga. Ian bilsi 5 ba bilsi 6 ong·aha ine agana. Aro ian a·palni obostaba iandake ong·aha. Aro iade bi·sarangna kenbeani ong·a. Matgen bu·gen. Aro balwa rakode darangnan kenani ong·a. Bi·sarangna. Ia skulni obosta indake ong·aha. Uni gimin ka·sara departmentni manderang jean bil donga, Education Department, ka·sapae iako nirokatode nambegen. Maina an·ching bi·sarangni educationko deprive ka·na man·ja. Jechakna man·ja bisongni skie poraie ra·aniko. Uni gimin ian dakgipa obosta ong·ode an·ching skulko ka·atna gita, bi·sako skulchi watatna gita mamung guarantee man·jawa, mamung namgniko ba kenaniko nikode an·ching watna kusi ong·jawa. Ia gimikan a·palchibendike ong·a. Ian bi·sa bang·gipa skul ong·achim. Aro skul nokba name rikna man·gipa ong·achim. Dioba nirokjani a·sel aro galchipani a·sel dake ong·enga. Bi·sarangni su·buchakram, ki·chakram, skul re·mitingo bachi ki·gen, uarang ge·prakan ian dakgipa obosta ong·engjok. Iako an·ching mai dake education systemko tangdoatna man·gen, ian an·chingni dilgiparangni jako, aro administrationni jako, ba an·chingni civil servantrangni jako ga·akachim. Ianchi bi·sarangni skul class re·mitingo jakkalna nanggipa ong·achim. Aro ning·oba mamungan dongja, kali jabolrasajok. Ian dakgipako bi·sarang mamung dakeba nikanio bisong learn ka·na man·jawa, skie ra·na man·jawa. Rongtale an·tale rakkianiko. Mama, nang·ko mai minga? Dinonath Marak. Na·ade ia songoni ong·ama? Ia songoniba. Dakemung ian na·a skulni iara maiko ra·e jako ba nirokna sandienga? Anga skulni president ong·achim. Skulni ia managing committeeni? Oe, managing committeeni. Dakemung mama ia skul na·a bi·sarangna kusi ong·chakama indake namgijao ka·aora? Kuside ong·ja indiba chingaba dakede nia, man·jaode maiko dakgen. Na·simangara iani departmentna, Education Department DSEO-na re·angachima, lekkarangko seang? Lekkade masteran seata, seatade. Dakemung ona chap, na man·jaengade. Lao jamano man·gen. Na an·chingni dilgiparang MLA-rangchiba na·simang re·ange niachima? Anga an·tang kanide i·ja, indiba i·angade i·angase baro, da·sikarin. Indakemung ia MLA-ra kor mai minga? Marthon M Sangma. Indake bi·sarang bang·ama mama inora? Bang·aba, sak 60-rangde ong·gen kon. Dake dakemung mikka waode inora bi·sarangko skul ka·na man·ama? Man·jaenga. Man·jaenga. Inan mandekinga blongen, inasa chingaba MLA-naba jade janapaha, songni manderang emang. Da·sikari bini electionna skangan on·gen on·gen inede aganachim. Oe. Da·ora on·jaha, jamano main ong·abe. Iano bi·sarang skul bang·ama? Bi·sarang bang·ama? Bang·aba. Aro baita bilsirang ong·aha ian dake nosto ong·aoni? Bilside 2020-oni dake obosta ong·enga aro. 20-oni? Dakemung bi·sarang subita ong·jaengamo, na·aba nikengamo? Oe, subita chong·mot ong·jaenga. Masterrangba re·bade re·baengachima? Re·bade re·baenga ranang. Re·baengamo? Oe, daba salakode iba sela ia bisuba. Kali kaya masterba madamba. De mittelbea mamane. De, nonorang, jojongrang aro baburang, nonorang. Na·simangba iano skul re·engama? Re·enga. Indakemung iano skul re·aro na·simangara mikka wamitingara mikka wachi chake re·ama re·ja? Re·enga. Asonganio na·simang subita ong·ama ong·ja? Ong·a. Ong·ama ong·ja mikka waora? Ong·ja. Ong·jawa. Indakemung na·songkora skul ka·ara jringnan ka·ama? Ka·aniora na·simang ua mikka waora masterrang na·songko chuti watamo watja? Wata. Wata. Maini gimin wata? Skul namjani gimin na·songko chuti watamo? Indake ong·a ong·ode na·simang ino skul re·anio subita ong·jaengamo? Uni gimin na·simang jensalo teacherrang skul ka·na ama uno skul re·aibo, aro chinga iako agangen, na·simang ambino dal·gipa chugipa ong·na gita chakchikemung re·bo, chinga na·simangni ia skul departmentkoba agangen, nidigen, uni gimin na·simang name gong·e re·aibone. Skulo bi·sarang bang·amo bang·ja? Bang·a. Badia songni songni aganatini? Bandukona, Thapa. Aro? Dongjaha. Dongjaha. De, de, de. Ia mai classoni mai classona donga? 5-ona. Class 1-oni 5-ona? De. Ia chi ringchakani water tap mamung dongja. Watoba mamung chi dongja. Chi dongja. Uni gimin ianoba chi dongjakon. Ia piperangan dakaha. Uni gimin ka·sara department aro iano dilenggipa SMC-rang, School Managing Committee-rang iako ka·sae nirokna gita na·simang gisiko nangpabo. Maina educationko an·ching gamchate ra·na nanggen. Ia North Garo Hills-ni biap ong·a. Aro iano dingtang dingtang jatrangba donga. Aro an·chingni dal·drobaenggipa bi·sarangko poraie skie ra·anio dal·droatna gita an·ching dakchakna gita ia skul nokko an·ching skanggipa tarichengna nanggen aro uamangna subitako poraie skie ra·anio an·ching on·na nanggen. Ka·sara department aro district administration aro block departmentni manderang aro DSEO-ni manderang aro ia political leader, ministerrang, MLA-rang iako ka·sae nirokatpabo. Nasi iano re·baenggipa sakprakan bi·sarangan nang·ni angni bi·sarang ong·a. Uni gimin iako an·ching chakchike nije dongjana, hai gimikan ja·ku de·na.